Dokter, ki reaksyon United Seychelles an se ki konsern SBC lo lefet ki zot pe dir zot pe aret pas press conference United Seychelles? Bon, premyerman, nou vreman dezapwente ek sa desizyon pran par SBC. I en desizyon ki zot in oule pran pandan plizyer mwan pase. Pou en bref peryod an Novanm, Desanm, Zanvye, zot pa ti pase nou press conference. So, nou, nou'n toultan sispekte zot pe rod en leskiz pour pa pas sa press conference. E sa desizyon ler in vini, i pa'n sirprann nou, be nou'n dezapwente. E nou santi ki i malere osi ki zot in servi en madanm, Deputy CEO, pour vin eksplik rezon akoz pa le pas nou. E pour nou, sa bann rezon pa valab. Premyerman, zot dir ek nou akoz nou'n servi banner Tir Li. OK, be nou, ki mannyer nou pou konnen ki pour SBC, nou banner Tir Li i degoutan? Ki mannyer nou kapab konn sa? Me selman si nou al par presedans, nou konnen ki SBC in pas bann banner ki pli pir ki sa, par egzanp, Pil Lo Li, Danny Out, eksetera. Mon pa war akoz zot war sa en rezon pour zot ban en press conference. Mon krwar i tro sever. Dezyenmman, i koz lo lefe ki nou bann zournalis, lo konmansman press conference, nou ti'n monopoliz bann kestyon. Me pa nou lafot. Ou ti la, petet ou'n war ou menm, be ki zournalis SBC ti vin preski 10, 15 minit an retar. So, nou, nou pa responsab pour disiplin zournalis SBC. SBC i bezwen disiplin son bann staff pour fer sir ler i annan en konferans, en interview, zot ariv aler. E son trwazyenm leskiz ki nou vreman mekontan, pour dir ki nou'n donn bann lenformasyon fo e ki in al fer son resers, eksetera. I fo sa ki Deputy CEO pe dir. Pandan sa 13 press conference ki nou'n fer, zanmen in annan en enstan kot en sitwayen, en lorganizasyon in anmenn okenn aksyon difamatwar kont nou. Napa en avoka ki'n ekrir nou. Se SBC ki kontinyen ekrir nou. Napa. In annan zis en lenstans, e sa i enteresan, kot Minister Zafer Sosyal e Lafanmir ti dir ki nou deklarasyon konmkwa bann dimoun trwazyenm az pe ganny demande pour peye dan Old People's Home, i enn ki fo. Me apre, ou konnen ou menm ou ki nou ti fer, nou ti anmenn let ekri par zot dan nou PPB, ki vre zot in ekrir sa bann dimoun. E ler sa bann dimoun ti pe dir nou ki zot in ganny sa let, zot pa ti pe koz lalang. So, nou ki ti annan rezon. Alors, ler SBC i koz lo fact-checking, i pa kapab zis fact-check ek gouvernman ouswa ek bann endividi, si sa bann fact-checking in take place. I bezwen osi check avek nou ki levidans, ki dokiman ki nou, nou annan. E mwan, mon kapab dir avek ou ki United Seychelles, tou sa ki i vin dir dan son press conference, i annan dokiman, i annan levidans e i kapab substantiate. Prezan la, ki prosen pa e ki United Seychelles ti anvi, dizon, koz lo la, bann issues ki zot ti anvi koz lo la dan zot prosen press conference? Nou'n ekrir SBC pour demann sa bann keksoz ki mon fek dir, les zot konnen kwa ki egzakteman in arive, e pour zot rekonsider zot desizyon. Akoz United Seychelles pa pou zanmen fer en press conference ki pou ganny rikorde, apre ganny sansire. OK, sa bann zafer sansire la, li osi i en zafer enteresan sa. Letan ou tann en Prezidan Larepiblik i dir ou i konn tou ki pase dan newsroom, then nou demande, konmsi, be sa bann zafer sansire, ki li i konnen ladan. So, sa pa pou arive. Nou ava rod lot mwayen, atraver Facebook, YouTube, WhatsApp pour nou fer nou bann progranm e transmet. E la mon ava dir avek bann siporter ki nou annan nou en progranm, en nouvo YouTube channel ki apel TV Laverite Sesel. E lo la, detanzantan, nou pou fer sorti bann komanter, polisi e lezot keksoz ki pou montre ki mannyer sa gouvernman pe anmenn nou dan en move semen. Ki nou ti anvi adrese dan nou lot press conference? Plizyer issues. Me prensipalman, nou ti le adres bann issues, bann size ki li menm li Prezidan in leve dan son press conference. E nou ti pou vin montre avek lepep Seselwa ki mannyer kantite sa bann keksoz ki in dir i pa akorde, i pa korek, e ki pe mislead sa nasyon Seselwa. Se sa ki nou ti le fer dan nou next press conference, me dezormen sa pa'n arive. E alor nou pou fer nou en conference lo nou nouvo YouTube channel. E nou ava live stream li, anmenmtan nou ava sirkil li. Be nou espere ki by then, SBC ava, parey nou dir sa, sanity will prevail. E SBC ava akord nou nou sans pour fer nou live press conference. Dernyen devlopman osi ki'n arive dan Lasanble Nasyonal, Onorab Bernard Georges pe anmenn en mosyon pour sanksyonn lider lopozisyon, Onorab Sebastien Pillay, e sa in ganny dekri par United Seychelles konman en aksyon ki san presedans. Ki ou lopinyon lo la? Mon krwar ki sa i en afron pour lademokrasi. E pandan plis ki 30 an legzistans Lasanble Nasyonal, dan Trwazyenm Repiblik, e menm dan listwar Sesel, zanmen in annan en lenstans kot en manm Parlman i inisye en mosyon pour sansir son koleg. Mon pa konnen anba ki order i pou fer sa, pour dir ou laverite. Mon pa konnen. Si en manm in fer keksoz ki mal, e bezwen ganny sispann, nou pa servi sa term sansir. Sansir, ou sansir minis. Be en manm Lasanble Nasyonal, ou sispann li. Right? Be i annan provizyon anba lartik 52, 51, lo bann pouvwar ki Speaker i annan pour sispann ouswa pran aksyon disipliner kont en manm. OK? E si in ariv ler pour sispann li ouswa name li, Speaker ki bezwen konmans inisye sa prose. Akoz sansan ou annan ou en demokrasi kot en parti, akoz i dan mazorite, tou le semenn i vini, i le sispann en manm, e rezilta se ki i ganny li en mazorite absoli. I pa en pratik normal. Menm Moris, letan zot in sispann lider lopozisyon, Boolell, ankor ti en prosesis inisye par Speaker. E partou dan tou pei Commonwealth, sispansyon, naming, i en prosesis konmanse par Speaker. Sa ki Onorab Georges in fer i danzere, e mon swete ki i pa anmenn sa devan nou Lasanble Nasyonal, akoz i pou en gro lepa annaryer pour lademokrasi. E la mon ava dir avek Speaker ek parti mazorite, Speaker son rol prensipalman se pour protez minorite dan Lasanble. Akoz zisteman zot en minorite. E permet zot eksprim zot lekor. Ou konpran, problenm ozordi se ou annan en Speaker ki tro politize. E pa ankor kapab fer tranzisyon pour sorti konman dirizan LDS pour li vin en Speaker enparsyal. E nou, nou ti krwar i ti pou fer sa dan dernyen konvansyon, be in fer lekontrer, in kontinyen konman Speaker, e ler ou ekout deklarasyon Prezidan Ramkalawan, dan konvansyon, i kler ki sa ki'n arive Mardi pase ti en keksoz ki'n organize ant li konman sef lezislatif e Msye Ramkalawan konman sef egzekitif. Ou konpran? Be sa i pa on dan demokrasi. En lot topik ki ase so la, se sa size Travizory. Ki ou panse lo desizyon gouvernman pour aprezan aboli sa 5 ero ki Seselwa ti abitye peye? Premyerman, pour nou i reprezant laviktwar. Akoz ou ava rapel, se nou ki ti anmenn sa dan Lasanble Nasyonal. E menm akoz sa, enn nou manm, Onorab Johan Loze, ti ganny met deor. Akoz bann manboulouk ki ti arive an repons sa kestyon. Alor, nou tre kontan. Me selman nou panse ki sa pa pe al ase lwen. OK? I pa akseptab ki en Seselwa, pour li retourn dan son pei, i bezwen ganny en lotorizasyon. Sa term i mal. En Seselwa i antre dan son pei ler i anvi. Ou konpran? En Seselwa pa kapab reantre dan son pei, sirtou si in viv aletranze, i bezwen rod en let pour montre kote i pe al reste. Ou konpran? Non. Mon kouzin i le rantre Sesel, i annan son paspor Seselwa, i annan son paspor Angle, OK, i en Seselwa, i fasil pour konnen si en Seselwa ozordi avek sistenm elektronik ki nou annan. Be i desann, i vin kot son kouzen, i vin reste. E sa distenksyon ant Seselwa ki annan paspor Sesel e Seselwa ki annan paspor etranze, nou krwar ki sa osi mal. Be pour nou pa ankor fini sa lager. Sa lager pa ankor fini akoz gouvernman i ankor retisan, zot pa le donn nou kopi kontra. Ki annan dan sa kontra? Ki annan dan sa kontra la? I annan keksoz la ki zot pa le nou konnen? E sa nou pou persiste ziska ler nou ganny kontra, akoz mon krwar kontra pou ekspoz en kantite keksoz ki pe arive dan sa gouvernman LDS. Sesel in ganny en Gold Award dan Expo 2020. Ki ou santiman lo la? Mon tre fyer, sertennman, konman en Seselwa, ki nou'n ganny Gold Award. E i montre ou ankor ki sa bann zistwar ki Sesel ti annan en kalis kase pandan 43 an i pa korek, akoz sa ti ganny inisye par nou an 2019. E mon kontan pou tande dan bann interview kot Prezidan pe dir Sesel i top, Sesel i ganny respe, be sa la pa'n ariv dan dernyen 12, 15 mwan. Sa se en travay sistematik ki'n ganny fer pandan 43 an, an rezilta nou polisi, polisi lo lanvironnman e tou lezot polisi. OK? A sak fwa ki i dir sa, premye keksoz ki pas dan mon latet, be ou ti'n sipoze erit en kalis kase. Me sa pa en kalis kase. Apre, mon le felisit spesifikman Msye Galen Bresson ek son tim. Sirtou Msye Galen Bresson, akoz lakantite kritik ki sa msye ti gannyen par LDS. Menm dan Lasanble, zot ti dir i pe gaspiy letan Seselwa, i pe gaspiy larzan Seselwa laba kot Expo. Napa kalite kritik, zot ti mansyonn son non, e ti annan menm en letan ki zot ti'n demot li konman CEO CINEA. E sa msye in prouve ki en boug ki tre kapab, ki annan konpetans. E li pa parey sa bann boug ki zis asiz dan Lasanble, OK, ki pa kapab fer nanryen apard ki kritik son prosen. In fer monte nou paviyon. An konklizyon, si ou ti kapab dekrir en pti pe brefman leta Sesel ozordi? Enn ki tris. En gouvernman ki'n dekonekte ek son pep, i nepli annan son ledwa lo pou sa pep. I en gouvernman ki deplizanpli pe vin totaliter, parey nou vwar bann amannman konstitisyonnel pou fer larme fer travay lapolis. Set en gouvernman ki'n vin tre, tre arogan, parey Richard Quest li menm ti predir ki sa i riske arive ek sa gouvernman. E zot tanpi ki lepep Seselwa i dir, ki lepep Seselwa i santi. Ou war, en moman kot dimoun pe ganny difikilte pou viv, zanfan napa goute, sityasyon i vreman grav, pri lavi in tous plafon. Anben, nou konnen konman madanm Seselwa, nou si partou dimoun ki konplent menm, ki zot, zot fer? Set zot, OK, set minis, preski lanmwatye kabinet, zot pran en avyon, zot al Malta. Be sa set en larogans total. Set en mank respe pour pep. Ou ti kapab pran en madanm mont avek. Petet larestan ti kapab swiv lo, mon pa konnen, konmela i annan bann soz virtyel. E la nou pa pe koz lezot manm delegasyon, nou pa pe koz sekirite, nou pa pe koz bann delege zot menm. Ou kapab mazinen konbyen milyon roupi sa in arive? E mon krwar ki nou leta nou nasyon i enn ki tre, tre sonm. Alor, 2025, fodre nou tir li.